Fakt jo, zo te prěnje lětniki w serbskej rozšěrjenej šuli, tehdy běše Handrij Cyž internatny wjednik. A to su tež hižo přišli šulerjo, kotřiž njejsu za wóska serbsce rěčeli, so na tu šulu přizjewili. A hač do hód su te dyrbjeli serbšćinu tak nawuknyć, zo su woni móhli, tehdy su so te předmjety serbsce podawali, zo su te móhli te předmjety serbsce, w serbskej rěči podate sćěhować a sami tež serbsce rěčeć. A to běše tón Cyž Handrij, to běše internatny wjednik, to běše žałostnje kruty režim tam pod toho Handrija. Te su faktisce dyrbjeli tam serbsce rěčeć. Ja njewěm, hdy su woni němsce rěčeli, da su to něhdźe skradźu činili, ale hewak běše to absolutnje serbsce. A na serbskej rozšěrjenej wyšej šuli tež serbsce. Frido Mětšk na přikład, tón je wšě němske mjena přeserbšćił. Najmjeńša te su wšě, na přikład ta Bronisława a Rosćisława a Mječisława, to běchu te Hildy, potajkim Brunhildy, Hildy a tak dale, potom Heinz, Hinc a tak dale. To je so wšo přeserbšćiło pola toho Mětška. Tón Nagel, tón so dyrbjał mjenować Hinc Nahł. Nic Nagel, ale Nahł, H Ł. Tón je so potom toho Mětška prašał, ale po abiturje směm ja zase Nagel rěkać. Tak konsekwentny je tón Mětšk był w tym nastupanju. Rabenk, němsce Rechenmacher. Sykora běše pola nas, tón je we Wrócławju studował, potom pola nas matematiku podawał. A tón je měł jednu rjadownju a tam běše tón Rechenmacher, Rabenk nutřka. A nětk běše jedyn staršiski wječor a přińdźe jedna mać, so předstaji jako Rechenmacher. Wón praji: „Tut mir leid, wir haben keinen Rechenmacher in der Klasse.“ A da běše to tón Rabenk. To je tón Mětšk přemjenował na Rabenka. A to tón Rudi Sykora njejo wědźał. Wón praji: „Tut mir leid, also Rechenmacher haben wir nicht.“ Ja njewěm, to běše najskerje jeho konik, ale to běše tež wěsta konsekwenca teje serbskosće, zo ta rozšěrjena wyša šula tón serbski charakter dóstanje a wobchowa. Haj. Horisław Helmut je rěkał.